Tapi hati-hati, jangan tu tanah kosong ngana kase orang sewa. Oh, atau iyo. Orang tinggal atau orang batanam. Serta ngana mo suru kaluar, dia so nimau. Makanya, makanya. Mar torang pe topik hari ini, investasi properti dapat menjadi penunjang kemajuan daerah. Oh, iyo, iyo. Itu memang sangat berpengaruh sekali, katu. Jadi itu investasi properti, apalagi perumahan, kan? Iya, ini peningkatan permintaan akomodasi, pertumbuhan ekonomi, dan multiplier ini efek. Jadi, peningkatan permintaan akomodasi ini, peningkatan jumlah, apa kote ini, wisatawan, baik domestik maupun mancanegara, itu meningkatkan permintaan akomodasi berkualitas. Masuk itu di investasi itu. Kemudian permintaan properti di Indonesia, iyo, itu semakin meningkat toh sekarang toh. Apalagi kan tu perumahan sekarang so lebe banya toh. So, kong dengan berbagai tawaran toh, bonus-bonus, banyak sekali, uang muka ringan, kecil. Uang muka kecil, de pe angsuran besar. Mar lengkali leko ada toh tu perumahan-perumahan bagitu, komang. Itu dorang nyanda pikirkan de pe amdal. Ada de pe dampak untuk lingkungan toh. Musti pikirkan semua itu toh, kasiang. Supaya nak mengganggu masyarakat yang lain. Jadi yang dimaksudkan dengan investasi properti itu, misalnya dia penanaman modal dengan cara misalnya dia membeli properti berupa rumah, bangunan, gedung, ruko, atau tanah. Toh? Jadi, nyanda dorang beli itu hanya untuk sebatas untuk tempat tinggal. Iyo. Tetapi juga dorang boleh bikin tampa bajual, atau bisa dong sewakan, toh? Untuk menghasilkan dong pe keuntungan. Jadi, de pe kesimpulan untuk mengamankan harta. Iyo, begitu, supaya nyanda, mengamankan. Nyanda tabuang parcuma. Kalau ngana beli tanah kan, tanah kan ngana se makang. Nyanda mo busu. Nyanda mo busu. Kong nyanda mo Kong setiap hari nae dia, setiap taong. De pe harga selalu nae, nae terus. Taufik, terima kasih. Tas mo beli tanah jo, no, mo kumpul-kumpul di rumah. Iyo, no, begitu, kumpul di rumah. Iyo. Tanah tanam bunga itu. Tanah for tanam bunga itu kalau orang mo beli. Kong mo beli tanah, kong boleh mo nae. Aduh, bagaimana ya? Jadi itu, jadi, apa, keuntungan di investasi properti kan banyak, Alo. Memang menggiurkan, menjanjikan. Jadi de pe pertumbuhan nilai aset, toh? Mar memang nilai itu lebih hari lebih mahal. Betul. Mar memang katu butuh modal juga, toh? Iyo. Apalagi untuk anak-anak muda sekarang, toh? Apa kesempatan, toh? Jang stel-stel mo ba gengsi, mo ba aksi gaya. Pokoknya apa kalau boleh mo apa, mo mancari, mo pikirkan untuk jangka panjang, investasi. Untuk sabantar mo baca tu komentar, iyo, nanti habis sabantar. Baru menjadi sumber penghasilan pasif. Iya. Kemudian memberikan keuntungan dan intensif ke pajak, toh? Pendapatan daerah. Iyo, deng katu tu investasi properti itu kan ada memberikan peluang mo buka tu lapangan pekerjaan. Iyo, betul. Toh? Jadi ini di investasi ini juga, Alo, ada kerugian di investasi properti. Oh, iyo, ada. Misalnya, dia nimbole mo jual dengan cepat. Kalau ngana mo jual rumah, jual tanah kan nyanda sama dengan jual kacang goreng. Apalagi tu, apalagi yang itu yang kita ja tako dang. Nah, apa? Kasiang to, ni orang-orang yang nyanda mangarti ka bagimana. Tu apa, tu investasi properti tu perumahan yang subsidi apa. Aduh, kasiang ta bilang, "Ngoni ja baku jual." Kasiang itu kalau dapa tau. Maksudnya nyanda melalui apa dang, dorang balik nama apa? Nyanda. Mar belum boleh balik nama. Masih sementara ada dit. Mar boleh, dong so baku jual. Yang penting pigi pa de pe apa, developer. Loh, kan lapor di situ. Itu kan, apa, subsidi. Itu nimbole ja baku jual itu. Oh, kalau subsidi nimbole dang? Iyo, nimbole. Itu kan dari pemerintah untuk bantuan bagi masyarakat yang kurang mampu. mampu. Karena mo jual, so kase subsidi, kong apalagi mo kase sewa. Ada tu bantuan-bantuan yang kita lia. Itu kalau dapa tahu, bahaya juga itu. Bantuan-bantuan yang apa, korban banjir di Pandu sana. Ada kan yang nak tinggal. Oh, iyo. Rumah-rumah itu, toh? Oh, laeng lagi itu. Iyo. Itu laeng lagi itu. Jadi, apa, kalau investasi tadi kan, kalau depe rugi kan itu. Susah ngana mau jual, kong depe harga kan turun misalnya. Ah, oh, iyo. Depe harga turun. Itu depe, ya, so itu depe resiko, no. Toh? Kalau depe keuntungan itu, jika apa, ngana ada sebuah properti, ngana bisa jual di masa depan, toh? Jadi ngana so simpang ini. Ngana so ada investasi. Setelah ngana perlu, ngana jual, misalnya. Tanah-tanah dulu yang di utang-utang, di kobong-kobong yang sekarang dong so bikin akang jalang. Dulu ngana beli cuma 15 juta, sekarang so, aduh, ratusan juta. Betul, betul. Bagitu. Pantas kote, kang, tu ta ja lia tu orang-orang ja beli, eh, ngoni dok beli di tahuk bagini, tuangali. Dorang so lia itu, ini akan mo tabuka. Dong kote so pikirkan untuk jangka panjang, untuk masa depan, kang. Harus cari tahu, cari lia. Makanya dong bilang, alo, jangan pandang enteng. Iya. Ini mo tabuka ini. Odo, ngana kira depe harganya mo nae? Depe harga nae. Betul jo, no. Serta dong so bikin akang jalang. No. Odo, memang nae. Itu, no. Kita tu hari da pigi di rumah sakit, apa, Ratu Wisan di Tateli sana. Sedangkan utang-utang. Iyo. Kan so ada Ring Road 3. Ta bilang, bukan main ni. Tanah-tanah di sini dulu harga cuma 10 juta, sekarang, yeay, so mahal sekali. So mahal, kang. Makanya kalau so, apalagi so di ba utang-utang, duh, sapa le tu mo datang kamari? Sapa le tu mo lewat? Padahal sekarang ada dong da buka-buka lahan. Nah, jadi katu memang depe berapa kali lipat itu tu depe keuntungan yang dorang berinvestasi tanah to. Ada kan beberapa kesalahan di investasi yang harus torang tahu. Misalnya, torang nyanda mangarti itu berinvestasi. Kemudian, torang nyanda memiliki tujuan investasi yang jelas. Apa ngana pe tujuan untuk ngana berinvestasi ini? Kan ngana harus punya tujuan untuk ke depan. Nah, iyo. Kemudian, ngana kurang kesabaran. Nyanda sabar ngana untuk menunggu. Itu makanya dulu. Itu tu dong bilang fungsinya batanya, ko. Iyo, harus batanya dan cari tahu. Banyak batanya, banyak cari tahu. No, apalagi kan baca, banyak balia. Teknologi kan so semakin canggih, to. Iyo, betul. Ngana tanya jo pa Om Google, apa saja ngana tanya, dia jawab itu. Iyo, betul. Kemudian ngana kurang sabar, to, ngana kurang sabar. Oh, iyo, ngana sabar menunggu. Padahal dong bilang, bersusah dahulu, baru bersenang-senang kemudian. Betul. Ngana baru jual tu tanah itu baru sekitar 1 tahun taru. Depe tahun berikut so nae tinggi sekali. Karena apa? Nyanda ada sabar. Kemudian perputaran investasi terlalu banyak. Ngana ada beking terlalu banyak dan jangan terlalu banyak. Cukup jo satu dua bagitu to. Iyo, ngana mo bikin investasi ini, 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 mungkin akhirnya katu karena mo polo dunia, to. So ini, so itu, so ini, so itu. Akhirnya so nyanda dapa tahu tu lai. So nyanda dapa tahu. Kemudian, apa, terlalu, ngana terlalu fokus ke jangka pende. To? Nyanda mo lihat jangka panjang ke depan itu. Iyo. Kemudian ngana tidak realistis. Biasanya bagitu, to. Biasanya kan orang ketika berinvestasi baru da untung sadiki, aduh, so, sudah, so bagini, bagini. Sudah, sudah, sudah. Semua ini banyak kita. Ini semua pake ni untuk ini. Sudah lapas dia semua. Padahal sebenarnya, putar lagi, putar lagi, masih to. Boleh sebenarnya. Kalau ngana boleh beli di tampa laeng, beli, bagitu. Karena dong bilang banyak kata tu orang-orang dang, kaka ade tu depe orang tua banyak sekali kata, banyak sekali harta tanah. Serta jual berbage, akhirnya dengan miliar abis. Karena dorang nyanda ada buka usaha, nggak ada investasi, sama deng ta pe tamang to, dia bilang, aduh, alo, kalau kita tahu dang ini ta pe tampa usaha kote boleh mo mantap bagini depe pendapatan, so dari dulu kita. Itu to. Manyasal akhirnya to. Mar akhirnya katu bajalang bagus. Karena kalau doi itu capat mo abis, kasiang alo. Mar kalau ngana ada investasi, ah, itu. Nah. Tadi lebe lama, lebe mahal, lebe mahal. Iyo. Jadi itu. So musti bapikir untuk jangka panjang, untuk masa depan. Ke depan. Dan tau lia di mana yang pas, ini mo tabuka atau nyanda. Kan orang tau, orang yang kalau pintar berinvestasi, dia tau mo lia itu.